我們再做一個禱告，我們請閉上我們的眼睛。親愛的上帝，在今天我們來到主你的面前，主，我們要全心全人擺在主你的面前。主，你的話語是我們腳前的燈，主，你的話語是我們這一週重新得來的力量。 主啊，求你繼續的來看顧在我們每一天的生活裡面，也願主保守我們還在來到教會來參與禮拜的弟兄姐妹，保守他們的腳步，有主你的喜樂來帶領他們來到教會裡面，來榮耀你，來讚美你。 願主你的名配得我們的讚美。主，我們感謝你，讚美你。禱告是奉主耶穌基督的名祈求，阿們。Djavadjavai a mapuljat, 平安。Patagilj anga tja zikang, makaya itjen a kisuljivat ta tja qiniladjan, a tjengki tua tja varung. 一句話帶領我們：來啊，我們要屈膝敬拜，在造我們的耶和華面前跪下，因為他是我們的神，我們是他草場的羊，我們是他手下的民。 Ari, tja cumuli a paqaljai tjaimadju. Tja cumuli a semupu tua na qemati tjanuitjen a Cemas. Ayatua timadju mavan a tja Cemas. Nimadju itjen a taqaljaqaljan, maru sizi itjen a pinaquzipan nimadju. Aicu a kai nua Cemas. Muadaw. Senai tua tja Cemas, tja selapai a pasangika itua tja Lusedai lima puluq a drusa. Drusa puluq a lima. Sepatj. 254首，不好意思，254首。Kiqinuli. Tisun a nia Kama i tjarivavaw, malimali a sikiljivak, tucu mavan a nia lihai i qayaw tjanusun. Nia sipagaugav a mapuljat a nia sinzia i qayaw, ulja na tisun anga a nakidang tjanuamen. A nia inadan a kai, a nia senai, a nia varung, a nia sipagaugav tjanusun. Tisun a nia kemacu, taicu a picul, taicu a nia i qayaw tjanusun. A patagilj, patje macuvung, ku sipagaugav tjanusun. A ku inuli, pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Amen. Sa kita ta sa kita i tjaita iku tu na，那個配給5到7頁，那個，媽媽決定帶你把這個給我打出來。 第三，以賽亞，kulu tu muta，在第5到第7頁。Sa masa masa na uqaljai a sinupu a vavayan a 回應。 Nu i tua nga maketi na patagilj, 男生先念。 Uri ivaca a kemasi ta ulu ni Isaya. Uli ica mati. Uri i tjai varung. Uri pavai a tua kinemneman sa tua picul. Tua kiai tua mana uri wan kadu. Uri pasusu tua mana uri papamamaw a kakudan a maka tua namapuljat a mapaula. Uri patasekat tua namu tua rusasalivan. Uri insic tua maka nakuya a caucau. Maka datu datu katua kiu, uri nama datu anga. Katua taku anga kiu, uri masa maljiva. A tibu a uang katua tibu a suman. Uri manadan a kitan. Ui, aicu a kisinsingan mamanay ka tucu, 馬太福音25章1到4節，馬太福音 25 a kinatan, 1 katua 4 a kalan. 請念。在那日，天國好比以下的故事：有10個少女，手裡拿著油燈，出去迎接新郎。其中五個是愚笨的，五個是聰明的。 愚笨的帶了燈，卻沒有足夠的油；聰明的帶了燈，另外又帶幾瓶油。以上這些話。阿們。 平安。 平安。 Tuazua a sipaljavakan nua Cemas i tjarivavaw, nu aya, namaya taicu a tjaucikel, izua ta mantapuluq a maqacuvucuvung a vavayan, a na djemadjas tua sipapusapuy a pukinaqinaqian a vaivaik a kicacevung tua uri pucekelj a uqaljay. Azua tiamadju manlima a pamangulungan, manlima a papuvarungan. Azua pamangulungan na kemacu tua sipapusapuy a pukinaqian, ljakua inika na napatelek tua inaqi. Azua na papuvarungan na kemacu tua sipapusapuy a pukinaqian, sa kacu uta tua inaqi a ini kinararu. Aicu a kai nua Cemas. Amen. Ari kitului tua kai nua Cemas. Sorry, gagawi ta senay a macucu. 是在後面，PPT，那個電話PPT在後面。Ari kitului ta kai nua Cemas, aicu a zikang tja sipagawgaw tjai 卓牧師, a temulu nimadju, na djembiang a sun. 大家平安。 剛我們真正在跟你說這麼系列的隔年就是55週年。 Tucu a cavilj, 75週年了。 剛來北葉的時候，第一年，叫我去慶祝55週年。我記得很清楚的是，我要去牌樓那邊的樹爬上去掛我們的，還可以爬樹那時候，爬上去掛我們的那個紅布條。 哎，轉眼間，今年已經75年了。 設教70週年很熱鬧，我們有活動，我們有感恩禮拜，我們獻上我們的感恩，獻上我們的小豬豬。 我們也在上帝立下志願，希望成為上帝宣教的手，也有一股熊熊宣教的烈火。時間很快，一轉眼已經到75週年的年底了。 在這樣一個特殊的年份當中，其實我們應該好好的想說，我們有沒有好好準備迎接這個教會特別的節期？或者更深遠一點講說，我們有沒有想法，從明年開始，未來的5年，我們要怎麼樣好好的走到80週年？ 這是牧師今天設立這個題目一個非常主要的感動跟意念。 Ika tjen a kemeljang a vavek a zikang, zikang a saun. Kaman tjen a zikang ni masilit a kasi cavilj, patje indira 55 a cavilj, tucu 75 a cavilj. Matuan mazazikang a vavek. Sa pai Yisu a ka mapanirita na ta kaleva, ta kuzamanan, ta kisamulja, kata temulan ta Cemas ka 70 a cavilj tjen a malevaleva ta lingdjeljan ta kuda. Na izua na minemnem ta saluan, ta salingan tu makaya tjen a sekauljan ta Cemas a dindu. Dapat kata mendakalan 70 katua cavilj tucu a cavilj. Pai uri anga tua cavilj. Sa tja kinemnem tu aicu a tjen a 75 a cavilj anga nua Cemas. Neka patjara maitu rumatai tu namarua, nu tja saluan a kinemnem, neka patjara maitu rumatai tu na vaik a sekauljan a Cemas a patje 80 a cavilj a lingdjeljan tu kai maza. Maza mun a ku sini a puluq ta puluq a siki lingdjeljan. Pai, masuvai ta sisiu malu sukisuki. 所以牧師選了這段經文，跟大家一起思考一些事情。經文裡面說的10個童女，有五個有準備油，有五個沒有準備油。它的差別在哪裡？差別是另外五個有準備的多了油，但他們的結局就是不一樣的。 如果你把這一章讀完的時候，你就發現到後來的結局，那個有準備油的跟沒有準備油的是完全不一樣的。所以要去想說，那麼如果是我們週年慶，或者我們這個特別的節日當中，如果像耶穌基督要回來的時候， 我們該準備什麼？我們應該準備什麼？所以從今天的經文當中，我們大家一起來思考，怎麼樣去迎接這75週年的，然後怎麼預備未來的80年。 第一個，這10個人都準備了燈，油燈。 他們為了迎接新郎晚上回來，這10個不同的預備的童女都預備了一件事情，準備有油的燈，來等新郎回來。 這是正確的，也是他們在生命當中他們的職分裡面基本的知識。他們沒有做錯事，他們做對的事情，而且相信他們準備這個油燈是歡歡喜喜的在等新郎回來，應該沒有什麼問題。 而且他也應該要得到主人的讚賞，因為他們點著油燈，等著新郎回來的那個時候一起來慶祝。所以他們10個童女準備油燈是對的， 沒有可以苛責的。所以我們在每個教會在慶祝設教週年的時候，很自然我們就會按照慣例去設計一些活動，設計一些有關感恩的活動計畫或者感恩的獻祭的禮拜，沒有什麼不對，也很好。 所以我們今年在22號的時候，我們設計了一些活動，就下下禮拜六，我們有兒童的樂樂棒球，我們邀請其他的教會跟我們一起來宣揚上帝的福音。 我們有音樂饗宴，我們邀請其他的教會一起用詩歌，或者我們自己教會的弟兄姊妹們來讚美上帝。我們有義賣活動，希望能夠對有一些人的有些幫助。當然，禮拜天23號我們也免不了有一個感恩獻祭的感恩禮拜。 就教會的 禮拜來講，教會的節期來講，一點都沒有錯。Aicu a tiamadju a 10 a cavukan, padjilin tua izua a abura a dingki, nia dingki a takaljava tuazua mancek sikuyu a mana tauki niamadju. Padiadia sivaik niamadju. Padiadia kiadjilin niamadju. Na takaljava anga tiamadju tu kalevai nua na tauki tiamadju tua kinadjilin tua dingki, tu makaya a kitemelan tua tauki a malevaleva. Ini ka pasaliw. Nasi sawaja tua ta kiukai na masan sualuna ta levan tua liningdjeljan tua ta kiukai, namaya uta pasususu tua ta kakudan i kiukai a kisi kipusengsengan tua kau kiukai. A izua ta mareka anu manusia lima dia kinatuluan, padiri tua deha ya pagaugav tua levan. Ini ka pasaliw tua, pagari iwa tua sikai. Sikan lima ta kiukai, aicu a sika 22 nici, duyubi. Izua sa kemasi kadjamadjaman nu patje salilim a ta sengsengan, ta levan, ta puzangalan. Izua a kivangavang na ta kakedrian ta 樂樂棒球. Izua sa malian a kiukai a na micukasiru kian tjanuitjen a iwa sa piye pusa. Izua sa pakawai pasemalav a jamun pa Cemas. Izua kau kiukai a ta inau tu makaya a kipasamalav tua ta levan. A kasi tjina pemalian tua ta levan na mota tua na kian tu tulan. A kinuazay tua ta pakeljang tua semenay ta Cemas. Izua ta paveli tua nanemanemanga. Izua ta sikamamua tua ta sidjendjen tua i ta 會館. Izua pakasi paseling tua malian tua i sasawan. Nu nisiu, Namaya izua ta deva ya malua papagauga tua Cemas. 但是他們做了都應該做的事情，但是他們仍然有些區別，還是有一些不一樣的事情。聖經用聰明跟愚拙的去分這兩個不同的團體，他們的差別在哪裡？ 差別是另外一組的人，他們多準備了油。為什麼要多準備油？他不會閒著無事多準備油啊。他一定有他的想法，一定有他對未來有一些看見。 他可能有想到說，如果新郎晚來，我這個油燈裡面的油如果燒完了呢？那麼如果那個新郎回來的時候沒有油點這個油燈的時候，我就沒有辦法完成新郎他在要我們等待他的命令。 所以他做了很長、很深遠的，或者是比一般要做的事情再深入的想法。 他做了長期的規劃準備，所以他準備了、預備了油。另外一組的這些使女們，他們沒有錯，他們很精心的準備他們應該準備的，但是他們因為只規劃了短時間的，就是在這一瓶油燒完之後，他沒有做預備。 如果新郎晚來的時候，他們還是有不一樣的。Aza ka maretimalji na icu a tiamadju a drusa kumian a cavukan a tauki. Aza, izua a napadjulu tua zua abura. Pai nu malama ma cuma sa tinaki niamadju, izua sipadjulu. Ljakua a tai neka. Ljakua sa tiamadju napadjulu tu sa tinaki pada dia tiamadju. Nakisamulja tiamadju, napakula tiamadju. Ljakua sa maretimalji, pacun a pasacadja, kinemnem a pasacadja. Azua napadjulu ta abura. A nu gemalju? Ui, nu inika gemalju, ika makuda. Ljakua nu gemalju, izua ku abura a ku sipadjulu. Aya za varung, kinemneman a sikamaretimaljian ta tiamadju a napasusu ta kakudan a pusengsengan. 所以我們要講說，耶穌要來的時候，就像這個新郎要晚來的時候，我們做教會的，我們做基督徒的，他會希望我們用什麼樣的角度去準備、思考，我們預備。 當我們慶祝教會節期的時候，就按照慣例，按照我們一個預備計畫，盡心盡力的來完成的時候，是否應該有像聰明的童女一樣，有什麼不一樣的表現？ 除了該做的事情以外，有沒有看到未來？有沒有看到一些事情？那我們要怎麼去努力？ Inika kemeljang tu uri mangetjez ti Yesu Kristu. Tu anema a kinakaljavan ni Yesu Kristu, tu anema la ti matyu ta suangan tema. Ta siara ti sota maruarua. Ti sota ni dia ta kiukai kita pura sa pari dia so. Kisamuljai, acuvungai. Ulja mazengelang a tja Cemas. Ljakua uri makaya tjen uta a namaya tua tiamadju a sinapuvarung na Cemas a uta tua vavayavayan a napadjulu. Napacun tua tjaizua a sengsengan. Napacun tu anema u kisamuljai i tjaivililj. Sa nakipadjulu anga tu uri makaya sika mapasusuan a varung Cemas. 所以我們要說，到底我們要看重的是什麼？ 75週年，從我們開始借人家的那個潘家，禮拜剛來的時候在潘家嘛，潘家禮拜，然後我們蓋茅草屋，然後是鐵皮屋，那個 瓦片屋，然後到我們這間嘛，我們經過多少牧者，經過多少長執、信徒的努力、禱告，才有我們現在的北葉長老教會，才有我們現在坐在這裡的你跟我。 我們當然對過去感恩，但是問題是現在呢？這個我們的前人種樹的這個北葉長老教會，我們還走在上帝的道路上嗎？ 我們有像這些長輩們，他們隨時隨地的預備好，獻上最好的給上帝，隨時隨地的迎接耶穌。 再挖深一點，我們教會看重的事情是什麼？我們現在教會看重的事情是什麼？我們認為重要的事情是什麼？是上帝看為重要的呢？ 我們對上帝的教會有沒有長遠的規劃？還是我們只重視現在短期的利益也好，效益也好？教會要看重什麼？不是看牧者看重什麼。我早上問郭長老，他來司會，我說：「郭長老，你有沒有看到我今年給你們什麼計畫、什麼目標？」沒有，我今年故意不給。 我在教會這裡一直都會，每一年都會給教會一個目標來努力，或者是2年的、3年的、5年的。今年牧師什麼都沒有提， 因為我讓大家知道說，上帝所看重的不是牧者看到什麼，不是長執看到什麼，也不是我們會友看到什麼，而是我們要去想想，去問上帝說，上帝看到了什麼，看重什麼。 而上帝看到我們北葉長老教會，或是我們的團契、我們的生命、我們的未來，這個10年、這5年，我們要做什麼？那是我們所有的牧者、長執、信徒一起要藉著禱告，懇求上帝告訴我們。 上帝，我前面要做什麼？ Aza ta viri tja kinemneman. Anema tja sanpazangalan? Nu pacun tu kisamulja nua tja sangasangasan, mareka ta Samaritan, tja vuksi, tja ciuru, tja sicuzi, tja matjaljaljak, a mareka sinzia. Kalevai. Tu izua namaya tazua kisamulja nua tja sangasangasan, mareka caucau, a makaya itjen a qemiladj ta selengu i maza. Namakaya i maza kiukai a kilangdangda ta kai nua Cemas. Ljakua ta kura tja sikivadaq, au titjen tucu? Pasainuinu anga itjen? Namaya anan tja saluan ta sicuayan tja matjaljaljak? Namaya anan tja kisamulja, namaya anan tja matjaljaljak? Namaya anan tja kitucungan a kiqadilj, namaya anan tja matjaljaljak? A namakaya tiamadju a kiqadilj, a kicungan tua ta malayalay. Saka kivadaq itjen a kimadju, anema tja sinan pazangal i maza kiukai? Na san pazangal itjen ta varung na Cemas, ini? Ia, anema sipacucun na Cemas tjanuitjen i maza i Masilid kiukai? Manu amin a tja pacucun ta i Samuel a tucu? Nu na matainu. Sa ika tja kemeljang tu anema varung na Cemas. Angata nu pida cavilj liaw, alu a cavilj. A vuksi tua vuksi cavilj. Namaya i Masilid. Cavilj. Izua 1 cavilj, izua 2 cavilj, izua 3 a cavilj, izua 5 a cavilj. Namatjamanimaya tja kisamuljamuljain. Ta sipadeku saika sasawan namaya tazua a tja cavilj mukuhiau. Izua mapasusu. Dapat tu cavilj, inika na ivakan itjen takala tu anema tja kisamuljain. Aya ta salingan itjen tu makaya itjen a kinemenem, lemtua mareka sinzia, lemtua mareka sasuan i maza kiukai, tu kemeljang mun tu anema varung na Cemas. Kivadaqi a Cemas. Na Cemas aza kiukai, ika na vuksi, inika na ciuru, ika na sicuzi. Uri pasainu itjen? Uri matainu itjen? Inika na pasusu ta varung na Cemas, tjevgal itjen. Nu amin a pacun itjen tua tja kasinan tjen mayan, tjevgal itjen. Inika itjen a na imita makulat ta tja varung a kiqaung tua Cemas tu kitulu itjen tua djalan, a namaya ta sintulu ni Musi tua tja varung. Sa namakaya mawadawada a tja varung tua sikavaljut na si Israel. Namaya itjen si Israel. Sa na utan bulan. 我們到我們75週年，我們都是基於感恩與宣教的心來回應上帝的祝福，這是一個很好的見證的行為。所以我們應當在22號、23號的時候，我們所有的信徒一起來完成這件見證的行動。 從早上的樂樂棒球到音樂饗宴，到義賣活動，到隔天的禮拜，我們獻上我們自己。但是，上帝更希望我們每一個基督徒、每一個教會有更遠、有遠見、有上帝的心意，知道要做什麼。 如果你有讀完這個聖經， 你會發現，耶穌講完這個比喻之後，他就去釘十字架。 我們把這個連在一起的時候，我們會發現他在十字架上彰顯的那個捨己犧牲的愛，就是上帝要給我們的遠見。我們看見什麼？看見耶穌的犧牲。 我們看見什麼？看見耶穌為了靈魂捨己，那樣的犧牲更有意義。Izua tja sengsengan nu 22, 23 nici, tua tja levan ta izua ta pinelik pida tua cavilj. Ari tja misa selangi i tua 樂樂棒球, i tua tja senai, i tua tja 義賣活動, uta namapenuljat itjen tua mareka sinzia, mareka kucupico a kasikasi itjen tua tja levan, tua kisenai nua Cemas. Namaya mata nu lihai tu numiciu. Ljakua izua ta salingan nua Cemas tu namakaya itjen a izua tja sipacunan tua tja sidjavacan a kiukai i maza i Masilid. Aicu nu masumudu ta 75 cavilj, tadamut ta tjaliaw a 80 a cavilj. Kaya nu maru ta sengsengan aya u. Nu pacun tu ta sisiu vincikan a, kamara aivu ti Yisu ta sa pinu ta tuya lima tu ta sa, 10 a vavayan a cavukan. Kemeljang timadju tu paziuzika aken, a masi ziuzika timadju, a kemeljang tazua tu uri pacay. Tjengelay a masipung timadju tua uri paselingan a caucau. Salinga timadju tua ita siselapay nimadju, mapaselingan nasi na caucau. Azua manu uri tja pacunen, azua manu uri tja kisamuljain. 所以未來的5年，我們應該學習這樣的犧牲的愛。我們的教會跟人家有些不一樣，就是我們願意分享，把愛分享出去，把福音傳揚出去。 那像我們跟戴長老、跟林永斌長老在美國談論這20年來的轉變，我們教會從來沒有錢，從來沒有留下錢。 我們每一年的奉獻，我們幾乎都用在事工上面，因為我們去完成那個大使命、大誡命。有些教會追求的是人數、奉獻越來越多，他的目標是在這裡。有的教會目標是在維護傳統、維護地位；有些教會是重視新的改革，跟上這個時代等等等，不同的教會的走向。 Azua kinudan ni Yisu Kiristu, azua kiljivak nimadju, mana tja kituluan. A itjen a Masilid, izua tja kina semata malian tu ayala di. Salinga itjen a pasangas tua kiljivak nua Cemas. Salinga itjen tu paselayang ta pukuin nua Cemas, a pakawaya tu tja marekiljivaljivak, a namaya ta sipavai nua Cemas a ta zekat iman. Izua kiukai a lemaing tua metjuruvu a caucau, metjuruvu a kiti, mana rairai ngeria varung. Izua kiukai a lemaing tu uljamakaya a nasekakezeng tiamadju tua iradan nua i kacauan. Izua kiukai a salinga a kipalaing tua i kacauan a maretimalji a sikudan, tu makaya izua caucau a makiukai. Ljakua masi anema a Cemas i tjanusun, i tjanuaken? Anema? Nasi nua caucau. Nasi nua caucau, nasi nua su cekel, nasi nua su aljak, nasi nua su vuvu, nasi nua taqinaljan. Azua mun a sinan pazangal nua Cemas, sika vaik i maza pa ziuzika. Masa ulja makaya itjen a mauta nasi nua caucau, pacikel tjaimadju. Saka tja levangan ta 75 a cavilj. Izua uta tja sadjelungan, izua uta tja sikining, izua uta tja tjivaya cematului, kisamulja itjen ta 5 a cavilj a tjaivililj. Ari kipadjeli. Ulja sekaulen nua Cemas ta 5 a cavilj a tjaivililj. 我們談了這麼多，各個教會不一樣的看見，不一樣的追求，但是到底上帝看重的是什麼？如果從我的理解來講，上帝看重的，耶穌看重的是人的靈魂的得救，人的靈魂的得救。 如果一個教會坐視地看屬靈的生命消失，或是離開，而不覺得心痛，如果一個教會不為著要得到人的靈魂而願意去犧牲，願意去分享， 教會，到底上帝看重我們北葉教會什麼？未來的5年， 或許我們要好好思考，怎麼去搶救人的靈魂，怎麼不讓教會的靈魂流失去，讓上帝在十字架上，耶穌在十字架上釘十字架的那個心願，那個拯救，能夠藉著北葉教會，你我每一個人成就在 上帝的心意當中。我們一起禱告，來。Kama Cemas a i tjarivavaw, maru levangan, Kama Cemas, a 75 a cavilj a nia sengsengan. Mazeli anga amen ta pada paysualia sengsengan, 22號、23號. Padjaljan, inika sema pasaliw sun Kama Cemas. Padjaljan mu, saulaw. Ulja kumi tu namanguaq a kinatulutulan, mapacunan a nu levan, a nu kisenay, a nu akasi tjanuaken, aya sun Kama Cemas, apu akin sa tjanuamen. Nakuya sun lingaw ta cemukcuk tjanuamen a mareka sualan. Manu amin, manu amin a nu levan, kamaya ta 75 a cavilj. Sa tjaivililj a 5 a cavilj, uri kemuda mun, aya sun Kama Cemas, mangalingaw. Tjanuamen a mareka sinzia i maza i Masilid 中路 kiukai. Nu sedemua mun Kama Cemas, maljimalji. Nu nakisalingan nia varung, maruatan. Cengceng. Aya mekikavila tu kemeljang amen tua su sengsengan, tua su vinarungan, a namaya tua lagi ziuzika sun a maunga macay. Masa nasi nua caucau. Nasa lesa su djamuq, masa mapaseling a caucau. Nakipaula sun, ulja makaya mapacekada pasain a caucau. Ljavac i varung macuru. Djemaulj sun tjanuamen a mareka sinzia. Cemukcuk sun tua mareka suara i maza i Masilid 中路 kiukai tu tauraku. Cawalidu i pusengsengan, i sekaul a kai su, Kama Cemas. Ulja nakipadjelang, uzaken, ulja namapuljat a kiqaung tjanusun, tu makaya mapaselingan a nasi nua caucau, inika masi punamen tua nasi nua caucau. I tua su kiukai, aicu a inuli, kiqaung amen a patje ngadan ni Yisu Kiristu. Amen. Amen. 回應詩歌282首。Temevela itjen ta senay a tja sanbika tua 282, 282首。 Kita lihat bulan. 奉獻，高照，查在帕薩利達185首，來跳一個故事，平安，馬萬那比，高以松指示。親愛的父神，主啊，滿心的感謝您，您召集我們來到這裡，我們在這裡一同來聆聽你的話語，來唱你的詩歌。主啊，我們也獻上我們的奉獻，求主能夠悅納，願主能夠保守我們的服事，都能夠有主你來帶領以及看顧。 如此禱告是奉靠耶穌基督的名求，阿們。 阿們。 Patjemalaw a tjen a mata 報告 ha, aicu a uri kipusengsengan, 我們的高春花執事. 林永斌長老，來，來。大家平安。 平安。 那 pastor 老師等一下，大家可能他們沒有聽清楚啊。二、四週是我報告哈，第一週是延成執事，第三週是春花執事報告啊，週報。 Ai, tja pacunan a tja 週報 a na tjaisangas. Azua na lihai tazua caucau, izua 88. Izua 4940 a tja kingking. Tazua niciu a ualalay, na lihai kasema makadjadjaya. Na kian tua inulikai nua sikain, izua 44. Izua 2105 vatan a kingking. Azua na kitukai, 是四個哦。 44. Niciugaku, izua man siva, izua man tjelu a sinsi, 350 a kingking. Na pazua inulikai a sasuan, izua man tjelu. Azua na lihai a urungan, izua 15. Izua 7705 vatan a kingking. Macuvucuvung a 星期六, izua man pitju a na lihai. Niciu 12, izua 1380. Aicu a imaza i tua tja katirihai, ici kumi 17, ni kumi 20, san kumi 10, yung kumi 25, gu kumi 13. Lima tjelu man pida. Man drusa pulu sa man lima a na lihai. Tja pacunan aicu a imaza i tua tja kingking. Aicu a na kingking tua aicu a imaza i tua 募款, izua masepatj a mareka tjatjek. Izua tja pinavelian tua 手機架, 2400. Izua na veli tazua 手機的袋子, izua 5000. Sa nu tetelen, izua 17400. Izua masepatj a na kingking tua djubunuici kingking, izua 8700. Izua man lima a na kansiya kingking, izua 5200. Sa nu tetelen a tja kingking a niciu, izua 49290. Aicu mana tja kinipusengsengan a tjaisangas a isiukang. Tja pacunan a tja sengsengan i tua tjaivililj a isiukang. Nu 11 gacu 12 nici 星期三 kitukai. Uri kipusengsengan ti 陳冠乾長老, uri uluga 延成執事, uri tja supuen a sisiu imaza i tua sapitj ni Maruku, 15 kalan. Azua uri sitai i tua 禮拜組. Tazua uri kai dia sasusu a siukai, sa kanu ta mengku sulit. Tja pacunan a tja katirihai. Nu 11 gacu 14 nici 星期五. Ici kumi sema Dilivan, ti 蔡清春執事 a sema zua. Ni kumi sema Rara, ti tja 高秀吉, ti 秀年 buksi a sema zua. San kumi sema maza i tja Taruzaljum, ti 陳秀玉長老 a sema zua. Yung kumi sema Apulu, ti 林美花執事 a sema zua. Gu kumi sema Pakedavai, ti Muni buksi a sema zua. Nu niciu a uri kipusengsengan tua kasengsengan ti 秀年 buksi, uri sikai 石雄光執事. 6點半的司琴葉林吉執事，9點半司琴曾延成執事， uri kingking 林志明執事, uri 週報報告高春花執事. Uri kemacu tua tja senai i tua vavayan, uri 獻詩 i tua vavayan. Aicu a i tua 音控高立忠執事, aicu a i tua 插花, i tua puhana i tua daisan kumi. Aicu a semupu tua sisiu i tua macuvucuvung. Aicu a i tua sitai 是禮拜組林永斌長老、高春花執事、曾延成執事。 Aicu a i tua niciugaku 是第二組的教員, uri 信息分享承恩. Aicu a 信息的主題，麗萍、志環、李傑。 Aicu a titjen a kakudan ki, la tja pandi tucu a 11月 kacu, tua tja singkiuri tua tja 新的幹部，好像都要改選嘛。 只有兄弟會沒有改選哦。然後你這個應該我的請教們，叫你不是上頭應該陳冠清長老。而且呢，對兄弟團契，當然還是要做那個聯絡的動作啊，就陳立霞長老負責。 而且呢，對松年會，陳明輝長老，而且呢，對青年會，陳秀玉長老，sa tua zua ila 是我們改選幹部的那個團契，ulja tja keljangen。 Tja pacunai a tja sasupuin i maza tua sisiu, 撒母耳記下22章26節. Ari, sinaselay nia semupu. 上主啊，你以信實待信實的人，你以完善待完善的人。Alalay, na kinaben sun tua na pastor a caucau, na sun tua na a caucau, 來去看我什麼？ Tja sipataurai madje tua sikamasan simatjen. Nu sauni nu pacun, tja muna hucingkai, uri 改選幹部, menreu lamuna kia dua makulat. Nu sauni titjen a 長執, 要練歌. Nu 2點, 馬嘉慶領導啊, uri tjanu tua tja kiukai, sa titjen a makasasuan, na pasemalaw a tja ayare, a tja 聖樂組, a tua tja kalawa na 70周年的衣服哦，70周年的那個，這個衣服。 Kemasi nutiaw ta 星期三, aicu a marusa tja bukusi a tua tja daigi ciuru, izua kinatetulan nua Paiwan ciukai, a tjanu a 鹽埔, tjai 鹽埔, 你們的對啊，南科，南科宣教大樓哦，長治哦，長治哦，長治哦， 宣教大樓，宣教大會. Uri tjaluzua tiamadju a matutul, uri kemuda a papupicul tua mana tja kinatetulan na i Paiwan ciukai. Azua tja sipacekatan na inuli. Izua vali aya, 會來啊？ 會。 颱風會來嗎？ 會。 我認為不會了。來，來。 不要來了。 注意一下。 看哪個禱告比較厲害？禱告哪一個比較厲害？不會來。因為沒有，大自然沒有動靜啊，這沒有動靜。希望不要來哈。怎麼個講呢？ 但是這個, nu izua vali, tja sipaceqa ta inuli, ulja na avinak nua Cemas. Nu 星期三, na pasalawan, uri 教會會議的. Nu 星期五, i sula bukusi uri ika sepamadje taicu, izua sengsengan nua sukai, uri kaigi tiamadju a tjaluzua. Nu 星期六, azua Paiwan ciukai, uri remindel tjai Warakas bukusi a pimaza i tu kuvul, uri tja sipacekatan a sengsengan. Aicu a tja 75周年, anu na sikiu a ti bukusi ta sauni, uri ngalingawai tel. Sa azua nu 22號, azua nu 22號星期六, masi kadjamadjaman a tetua zemezemetj. 22號, masi kadjamadjaman a patje 晚上8點半到9點，然後啊, izua tja 樂樂棒球, izua tja 音樂饗宴的。 Sa timun a 想要表演的、有才藝的，報名哦，報名哦，會 pakuralay 啊，會才藝的話, nanemanga, senay a 就免了哈，那個唱歌就免了，才藝 aya, nu macaqu a patungtung, nu macaqu a 把這樣 ta anemanga, 都可以登記哦，盡快哦，我們要趕那個流程。 Ulja kungkual a taken a tutulan. Sa nu niciu, izua tja rihai a malua tua tja Cemas tua kiljivak tjanuitjen. Azua la tja kina tja mapulan. Sa tua zua rihai, a yau paduludulu zua nu 原住民的服裝, nu 75周年 nu 禮拜天. Ulja mun a namirava, namirava. Avan zua sinipasemalaw za malava ni kipusengsengan. 把各團契的改選的這個長老啊，或者監選的長老，我去報告啊。 你覺得別人有哪個表格？除了你要之外，沒有。老闆，還有呢？還有沒有？都沒有哈，都很平安哦。好，馬來人做什麼？ Izua la aicu mana uri sipasemalaw tua tja singsingan, ulja tjen a pinangled. Amin. 好, kau ni tong ni lai. Nung iwan tai so yau sina ci yau kati kaka sina. 哦，政府要 pavai tjanuitjen tua，每一個人多少？1萬塊。啊，怎麼拿？ Kuda a malap? Vaiku a ma yubinkiuku, kacu tua nu mibunsiu a tua nu 健保卡, sa nu vaik a malap. 你用登記的很危險哦。哦，而且那個登記大家，你的身分證號碼幾號，什麼時候登記啊？ 最好不要。Vulungan, 好, titjen a malalap tua 老人年金、農保、退休金，還有什麼？福保。哦，中低收入戶，這個你就不要管。 沒有，基本上的話，他會把你的錢怎麼樣？換到你的存摺裡面，a tjaladj tua su ciukin cuciu. 反正呢，nu ini a uri papitjaladj tua su ciukin cuciu a su paisu, vaiku a ma yubinkiuku. 什麼時候開始領？這個我們在管這個。 19號。20號開始，現在搞不清楚17、18、19，20號最準了。20號是禮拜五啊。 30號去領一定有。 啊，30號去領一定有，因為要領到什麼時候？明年哦。明年都還是，我也沒有毛講嘞。啊，然後呢，我們那邊啊，我們就在打手機啊，我那個1萬塊沒給他，等啊，等啊嘞，a nu paisu 1萬塊都沒了，哦，都沒了，我就很可惜哦。 我再講一遍，timun a malalap tua 退休金, timun a izua 勞保, a malalap tua 退休的勞保, izua 農保, izua 福保, izua 叫什麼？那什麼有些的，izua 做殘障的啦，哦，做殘障的。身心障礙。還有一個是什麼？國民年金的。哦，還有中低收入戶的，這些就不用去管，他會 papi tua su ciukin cuciu. Au titjen anga a neka nu aicu, mana kacu tua su mibunsiu a tua su 健保卡, sa su vaik a ma yubinkiuku a malap tua paisu. Sa nu 20號開始，哦，這樣就好了。 Nu i cengceng pai tjuruvu a caucau, 哦, sa 找時間去，打電話 ta nu 去看三位，說出來出來啊，花那個1萬塊，我得取出來一下嘛咯，你比如去看俺多哎呀，我給大概有半年以上的時間哦，到1年啊，都可以去領。 哦，sa ulja tjen a vaik a 領哦。還有生出來的孩子好像有吧？到明年的。 懷孕的也有啊。 哦，生，我說 nu 12月管那有呢。 有。 都要可以領到那個錢哦。哦， 4月以前生的都有。 哦，都有哦，都有，sa 那個給你們。1萬塊啊！1萬塊。那政府還有補助哦。 哦，政府還有補助，我不曉得現在補助多少，因為我不要 時間算了， 我沒有再算了哈。你們的再生小孩，政府補助多少？子婷，政府補助多少？從來不管。啊？高雄10萬，那就把戶籍換到高雄。啊？ 你多少？生育補助，你高雄市啊？哦，他就不敢跟我們講哦。還沒改掉。高雄10萬太多了。 哇，好多哦。 Namadedi ta 公禱. A sangasangasan a tja sinuli mavan aicu a tja sipatjulungan a inuli ta aicu a 設教75週年 a mareka tja sengsengan. Izua lelepang a, izua 音樂會, izua ta 市集. Ulja tja sinuli aicu a na kipusengsengan a mapuljat, 還有我們的信徒。Sisangasan, mavan aicu a tja 兩位牧師, a tja 長老執事, ta sengsengan niamadju. Ulja tja sinuli a niamadju a 身心靈, ulja na izua picul a masengseng ta aicu a na kiukai a sengsengan, 因為他們常常往返 i sasaw, izua tja sengsengan niamadju, 所以我們特別為他們的那個他們的身體、他們的往返的途中為他們禱告。 Simasantjelu, mavan aicu a tja siinuli aicu a ita, na secevung ta i 花蓮, na secevung tiamadju ta na siselapay a zaljum. Uri secevung anga uta ta aicu a 颱風 pai, ulja tja siinuli tiamadju, 有的人還沒有房子，還沒有安居 tiamadju, na maqaung tiamadju tu izua, 如果志工，尤其是教會的禱告很重要。 Ulja tja siinuli tiamadju, ulja namasasa a varung niamadju. 最後 a tja siinuli, mavan aicu a saqetjuqetju, a tja cengkengken, tja 信徒 i tjumaq, i 安養院, 還有那個 sukineljangan, a na saqetjuqetju a varung i tjumaq na 休息的, ulja tja siinuli tiamadju, ulja napupicul a niamadju a singku, niamadju a i tjaiqayaw ta Cemas a niamadju a singku. Anu mamacuvungan aicu a tja inuli, sipagaugav anga ni Joe 牧師, patagili. Maljian sun, nia kama Cemas, tu makaya men a kisekaw tjanusun. A pakamaza i tua nia inuli. Pai nia siinuli a nia sengsengan i maza i su kiukai. A pakamaza i tua pai nia pitju a puluq katu cavilj a rindinan, nia kama Cemas, tua nia kiukai. Namaya na mareka susuan a sepinili a rumazeli. Sudakebi, nia mutakiaw tjanusun. Sa kama Cemas, nika unu amin, aicu a i maza i 光復 a mareka nia utek a vinarungan a kinacavacavan a saika su nimadju. Ulja su palavaki, ulja su sasai. A napau ta kinacavacavan a i biuing, i tjumaq. Namaya na piti au tjanusun a macemas a penulat. Sa aicu nia inuli a maram tu utek. Aicu ti kuitea pagaugav tjanusun. Kasalasalji kama Cemas. Gaugavi anga nia inuli a kiqaung. A paka ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. 頌榮250首。啊，那個就是按照下個禮拜，那麼大家要我說，牧師的祝福。250首。Masalu su kiljivak, su djurun a pasa tjaiqayaw tjanusun. Tu uri paki amen i maza kitemulan tua mareka nia utek, a kicuvungan palai sumukup tjanusun. Maljimalji a su kai a namasan nia lami nua nia vatingan. Pai kama Cemas, namalingdjelj i qayaw tjanusun tja mareka su sasekauljan. A uri su sekauljan tu su isiukang i maza i tua su kiukai Masilid. Kiqaung tjanusun, kama Cemas. Papilavai tua su saquan a su picul a kemasi tjarivavaw. Ulja na kiaraingan a su saili tiamadju. Pai nu kipusengsengan tiamadju, i sikamanguaq a mareka su iu, inamaya na mazengra su ngadan. Pai kama Cemas, aicu nia acuvung nia 禮拜, uru mamadaw di amen, uri kiqaung aken. A kiljivak nua tja kama Cemas i tjarivavaw. A paseling nua tja Malailaing ti Yisu Kiristu. A kizang, papupicul, timiyak, nua tjara paravac a vavak nua Cemas, ulja se makizang tjanumun, maitucu a patje palalaut. Amin. Amin. Si pastora. Azua sisiu na tencilamon. 我們小組長有沒有處理這個聖經的？有。哦，你就把那個手術說啊，不是，那種聖經的那個，有手術。 還沒有啊？好，盡量登記哈。都按照那個來。Aicu a vencik a mataya ljakua ini, nava le cakap aicu a na sisiu tu ama, 有拉鍊的，沒有拉鍊的。 這個是，哎呀，彩色的啊，那沒有拉鍊，這個是比較大一種。Aicu kemura na cik tai sore tuan 是比較大。 Au aicu a aya, Ina cali sianan ata ina pian. 啊，兩邊哦，是兩邊嘛？兩邊。如果你老家人回家給他鄉下的，兩個兩邊修是很好。所以我們那都是要給我們的，我們那個就給我們的，就是這個。 啊，就到75週年，樂樂棒球在北國小操場。啊，就那個音樂饗宴在綜合球場啊，你就在天主教前面那個。好，那個義賣是那個馬路上嘛，哦，在那個天主教前面那個馬路啊，義賣就對了。 啊，1點30，那你說，好。 我開始。好，大家平安。 Sina, mas malawanan a pinasisinan na pecikan. 我們先講一下，我們這次我們要義賣的品項有這麼多哈。好，一個一個來介紹後，有意的人可以加一哈。 Ui，aicu a 什麼，aicu a 都是一對一對的呢。哦，我們學習，然後是要做義賣的，然後，所以我們做了幾個月哈，婦女會，所以他們都很厲害哈。 好，這個是 aicu a kaljat。 那個叫什麼？ Kaljat. Kaljat，手鍊。Ui, ui. 好，aicu a valisiki，哦，aicu a valisiki 是拿去教會啊，婦女會的會長教我們的嘞。哦，有那個，aicu，這個有三種顏色，然後所以很不一樣。 Aicu a valisiki. 然後最難的應該是這個。啊，你們要做？我拿一個來做啊。對呀。那我就講。 Ui. Aicu 有不同的顏色的，有這個顏色，有這個顏色，還有這個顏色。漂亮。對，好，那個加一。 加一，加一。 你看，婦女會就是這麼愛了，吼。好。 我，對，不錯。 好，然後最後的就是這個，哦，就是這個花材，是從高雄特別買的，吼，所以很不一樣。哦，這個是我們的那個全花姐妹啊，吼，所以她的作品真的顏色都搭得非常的漂亮，吼。 哦，這些都是我們婦女會自己做的哦。所以我們22號我們就會把這些拿出來，吼。如果你跟他們可以加一，我們後面可以再按照訂單來接單來製作，然後，所以也希望婦女會盡一點點這樣的心意來幫助我們教會在各樣的事工裡頭進行跟推動，然後， 好，我們婦女會一起報告，謝謝。好。不錯，很漂亮。 接下來是我們的百節金句第二週。今天的經文在馬太福音第6章34節。好， 我先念一次哈。好。Maya mapavarung tua patjara, a patjara nutiaw a sikipavarung tiaw. A siselapay tua kaitan a selapay tazua sakamaya, a sabulitan tua zua kinaitan a qadaw. 好，我們一起念一次，來。76。 好，謝謝。在這裡。